Myttin da, mowysi. Myttin da, Mammi. Seythen kows Albanek yw an seythen ma. O, yn hwir? Ya, yw. Hag y tal dhyn leverel neppyth yn Albanek. Neb lavar hedhyw. O, da lowr. Ytho, kynsa le, myttin da yn Albanek yw, haval orth an Kernewek, yw madainn mhath. Madainn mhath. Ya, pur dha. Hag ynwedh, pur dha yw glè mhath. Glè mhath. Ya, glè mhath. Ytho, fatla genowgh yw ciamar a tha sibh. Ytho, my a vynn govyn ciamar a tha sibh, a styr fatla genowgh. Ha hwi a gorthyp glè mhath. Parys? Glè mhath. Da lowr. Parys on. Okay, ytho, ciamar a tha sibh? Pur, pur dha, na. Glè, glè da, na. Na. Mhath. Mhath. Glè mhath. Glè mhath, ya. Madainn mhath, glè mhath. Da yw math, dha yw mhath. Kepar ha mas. Hwi a wor, den mas, mes gans medhelheans yw mhath, kepar ha tus vas. Ytho, yeah, pur dha yw glè mhath. Yeah. A gonvedhowgh? Gonn. Okay, ytho, madainn mhath. Madainn mhath. Ciamar a tha sibh? Glè mhath. Perfydh. Eus neppyth a vynsewgh leverel yn Albanek? Martesen my a'th kar? My a'th kar, tybyans da. Ya, tybyans da. Yn Albanek, my a'th kar yw tha gaol agam ort. Pyth? Tha gaol. Gaol, ya. Wel, gaol yw kerensa. Tha gaol agam ort a styr ma kerensa dhymm ragos po orthis po. Da. Ya. Tha gaol agam ort. Tha gaol agam ort. Tha gaol agam ort. Pur dha. Ya. Tha gaol agamsa oirbh fhèin. A pyth? Agamsa? Agamsa yw dhymmo vy, ha fhèin yw honan. Ytho, tha gaol agamsa ort fhèin po oirbh fhèin a styr ma kerensa dhymmo vy ragos honan. Fordh dhe leverel my a'th kar ynwedh. Da lowr. Ya, da lowr yw ceart gu leòr. Lowr yw leòr. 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 Pur haval yw. Kepar ha Kernewek yn hwir. Ya, yw, yw. Seythen Albanek lowen dhywgh, Seachdain na Gàidhlig sona dhuibh. Seythen Albanek lowen.